ཕྱི་དྲོ་ལ་བུ་ཚ་ནས་ཚུགས་ཀྱི་རེད་མི་འདུག་རྒན་ལགས་ཅི་ཟེར། ང་སྦྲ་ཆེན་ལ་ཕ་ཡུལ་བཙལ་འདུག་བདེ་མོ་ཡིན་པས། བདེ་མོ་ཡིན་ལ། ང་གདོང་ཚེ་ཨེ་ར་ཕེབས་སོང་ལེ། ད་ལོ་སྦྲ་ཆེན་གི་དེ་ལོ་གསར་དགོང་ཚོགས་ལ་གཞས་ཅིག་གཏོང་དགོས་དེ་གཏོང་དེ་འོང་ལེ་ཡིན། ཨ་མ་ལ། དེ་ནས། རྒན་ཁྱེད་ཀྱི་ང་ལ་དེ་གཉིས་གཟི་སྐོར་གྱི་ལེ་དེ་བཙལ་དགོས། གཟི་ཡག་པོ་གདའ། གཏེར་སོ་གདའ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་དང་སྐུ་གཟུགས་བདེ་ཐང་། མཛད་འཕྲིན་དར་རྒྱས། ནད་མེད་ཚེ་རིང་། ཁྱིམ་ཚང་ཆ་མཐུན་ཡོང་བའི་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་འདུན་ཁོ་ལེ་ཡིན། དེ་ནས་དེ་མ་ཚད་དེ་ངས་སོང་ན་ཁ་ཉིན་ཁྱེད་ལ་ད་དུང་དེ་མིན་ཅིག་བསྐུར་བཞག་ཟིན། ཅི་རེད་ཟེར་ན་ཁྱེད་ལ་ཅ་ལག་དེ་བསྐུར་ཡོད་མེད་དེ་ངས་མ་རྩ་ཧ་གོ་མ་ཐེ། དེ་ནས་བཙལ་དེ་ཡོད་ཟེར། རྒྱུ་མཚན་ཅི་རེད་ཟེར་ན་ང་ཉུང་ཐོན་ཁྱེད་ཀྱི་ལས་ཀ་ལས་མི་ཁོང་རེད་ཚ་དུས། སྒོར་མོ་སུ་གི་རྗེས་ཡོད་ན་མ་གཏོགས་ཅ་ལག་བསྐུར་མ་རེད། དེ་བས་ཀྱིན་གི་ཕལ་ཆེར་བསྐུར་ཡོད་ས་ལ་མེད་སོང་བསམ་བློ་གཏོང་དེ་རེད། ཏོག་བསྐུར་ཚར་ཡོད་ཟེར། དེ་ནས་ཁ་ལས་ཆོད་གི་ལ་མེད། སྐད་བཏགས་ཨང་གི་གོ་སྐད་བཏགས་ཨ་དོ། སྐད་བཏགས་མེད། ང་ཁ་ཚོ་ལྷ་ས་ལུས་ད། ལྷ་མཚོ་གི་ད་ཅི་སང་ལ་དེ་གཟི་དུ་ཕེབས་མ་ཁོར་ན་ལོ་སར་མེད་བསམ་འོག་ཉིན་སང་འགྲོ་ལོ་ཚ་སྐོར་ལིང་ཛོ་ད། རྒན་ཁྱོད་ལ་བསམ་བློ་འགའ་ཆེ་གཏོང་བསམ་པ་ད་ང་ལ་བསམ་བློ་ཡག་པོ་གཏོང་ད། ཨོ་ལགས་སོ་ལགས་སོ། ད་ངེད་གཉིས་སོ་སོ་ཆེ་ཨ་འགྲོ་སྟངས་འདྲ་ཁག་གཅིག་པ་རེད་འདྲ་རེད་པ་ཡང་། རེད་ད་རེད་ད། དེ་ནས་ལ། ཨོ་ཡ་དེ་རེད་དེ་རེད། རྒྱབ་ལོགས་དེ་ཅང་ཀྲང་དེ་ཅི་རེད་ཟེར། ངའི་དྲ་གྲོགས་ཁ་ཤས་ཀྱིས། ང་ན་ཉལ་ཚི་སྦྱར་སོང་། རྡུང་རེས་ཙང་འདུག་ཁུ་ཚུར་རྒྱག་རེས་ཙང་ང་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་ཟེར། དེ་གི་དེ་ཅང་ཀྲང་རེད་ཟེར། ཨོ་རེད། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨོ་ཁམས་བཟང་གོ། ཨ་ཅག་ལགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ངའི་སྐད་དེ་གོ་འདུག་ཨ། གོ་གི་འདུག་གོ་གི་འདུག་སྙན་པོ་ཞེ་པོ་འདུག་གོ་ཨ། ཨ་ཡེ་ཁྱོད་ག་ན་ཡོད། དེ་རིང་ཁ་སང་རོལ་གྱི་གོ་རྒྱུ་ཅི་འོང་མེད་མོ། ག་ན་འགྲོ་འདི་ཟེར་ཡོད་ཁྱོད། ང་ལྷ་ས་ཆུང་ཆ་ར་ལོག་གི་ཡོད། ཨ་ཡ་མ་ཨ་ཡ་མ། སྐྱིད་པོ་ཨེ་ཡིན། ཨེ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་ཁྱེད་ཉ་བདེ་མོ་སྐྱིད་པོ་ཨེ་ཡིན། བདེ་མོ་ཡིན། བདེ་མོ་ཡིན། ཡ་ཡ། དེ་ནས། དེ་ནས་དེ་ནས་དེ། 最近你天天去唱歌演出是吧？你天天演出是吧？ 演出前面。 你就没管啊？ 演出也算就没管啊？ 为什么？ 工作不用那个，等于就干了这个。 你卡里卡里是谁啊？ 哦哟。 你卡里卡里是谁啊？ 这你家人都过去了，那倒是。 ཨ་ཅག་ལགས་ཀྱི་དེ་ཡིན་ཏེ། ད་གོ་མི་འདུག་ཨ་ད་ ཡིན་ས་པ་དེ། ད་ གོ་མི་འདུག་ད་གོ་བ་ད། ད་གོ་བ། གོ་དེ་ལས། ད་སྐད་ཉིད་སྒྲ་ཆེ་འདུག་ད་ང་ཡིན་ས་རེད། ཉིད་སྒྲ་ཆེ་འདུག་ད་ང་ཡིན་ས་རེད། དེ་ཉིད་སྒྲ་དེ་ང་། ཨོ་ཨོ་ཨོ། 谢谢 བཀྲ་ཤིས་ལགས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་ཆུ་སྤྲུལ་ ལགས། 晚上好，晚上好。 晚上好。 晚上好。你还在拉萨吗？ 哦，呀呀，来我们这里玩嘛。ཨ་ནི་ཡ། ཨ་ནི། རྒན་སྐྱིད་བསམས་ཅི་རེད་དེ་གོ། ཚང་མ་ཅི་ རེད་དེ་གོ། ད་གི་ཐེངས་མ། ཅི་རེད་དེ་གོ། ན་ཆ་རེ་ཉག་ཁ་པར་ཉོས་འདུག་གོ། ཐེའོ་ཉི་ཆུ་ད་ཉི་ཆུ་ད། ས་ཆ་གང་ན་ཡོད། ཁ་པར་ལས་སོང་། མ་ལོ་ང་ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཐོན་འདུག་ཡོད་ཡོང་། ས་ཆ་གང་ན་ཡོད། ངོ་མ། ཁྲིན་ ཏུའུ་ལ་ཐོན་འདུག་ཡོད། ཁྲིན་ཏུའུ་ཉི་མ་ཆུང་འདུག་གོ། ངོ་ མ། ཁྱེད་གཉིས་སུ་དྲག་འདུག་ཁྱེད་གཉིས་སུ་དྲག་འདུག་སུ་སུ། ཁྱེད་གཉིས་སུ་དྲག་འདུག་སྐྱིད་བསམས་རེད་འདུག་ཨ། ང་རེད་ང་རེད་ང་། སྐྱིད་བསམས་པི་མེ་མ་ཟེར་ནས་དེ་མ་རྩ་ལོག་མ་དྲག་དེ་པི་མེ་བཟོ་རྒྱུ་དེ་ད་ཆུ་སྐྱིད་བསམས་སྐད་གོ་མ་རུང་། སྐྱིད་བསམས། ཨ་ད་ཤེས་མ་དྲག 谢谢小花姐。 ཁ་སང་ང་འདི་ན་ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཚུར་ཡོང་གི་ཐལ། དེ་ནས་ཡང་འགྲན་བསྡུར་ཟིན་ནས་ཕམ་སོང་དེ་གི་ཡང་སང་ཉིན་ཧ་ར་རྒྱུ་ནས། 点赞分享啊，谢谢你们，马上不说了。 那今天晚上输了，明天来拉萨啊。 可以啊。 对对对。 不让他回。 可以啊，你那如 可以可以。 你输了的话， 这个可以有。 你输了的话，你敢下来吗？你输了的话，敢下来吗？ 我输了的话，回家嘛。བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 那我输了的话，明天回广州吧啊！ 我输了的话，明天回广州吧；你输了的话，回家嘛啊！ 很担心啊。 ཨ་ནི། 他进桌的，我去。 这个呢？ 对对对。 从他去的，去了那经过。 我们钱到了是。 ད་ང་ནི་མི་ཚ་མང་རེད། དེ་རིང་དགོང་དྲོ་ཆམ་པ་བརྒྱབ་ཞག 有吗？ 让给我钞票。 ཡ། བཅའ་ར་བདག་མོ་ཨང་ཁ། 但俺得开，俺开从那俺切上去落落下啊 要不这嘛都没有哦。 这边这边。 你这在那边听不懂嘞，啥？ 给我加金哦。 好的。 那闭麦喽， 大家。好的好的。 德总闭麦喽。 འོ་ཡ། གཟིགས་མོ་བ་ཐམས་ཅད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ང་ཚོའི་གཟིགས་མོ་བ་ཐམས་ཅད། ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཡོད་པའི་གཟིགས་མོ་བ་ག་ཚད་ཡོད། ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཡོད་པའི་གཟིགས་མོ་བ་ག་ཚད་ཡོད་ན་ཚང་མས་ 666 རྒྱོབ་དང་། ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཡོད་པའི་གཟིགས་མོ་བ་ག་ཚད་ཡོད་ན་ཚང་མས་ 666 རྒྱོབ་དང་། 扣个666好不好？ 能不能给我扣个666？ 我前面没发现，我以为是他在跟谁说。 那边我在直播。你在直播。 我以为是你。 好的好的，有很多人了啊。然后呢，我跟你们说一下啊，大家都给我没关注的朋友们，能不能给我关注一下？谢谢大家。然后那个就是头像那个过来一点点，在那边有两个字，也是红色的，你们能不能点一下这个上面？ 点一下，你这个面才是对的。我不知道有啥这个咋的呢？ 我天哪！ བཀའ་དྲིན་ཆེ། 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 家人们，那我跟你们说一下啊，在成都的粉丝们，家人们啊，我今天晚上在成都，也是明天早上也有成都，明天下午我回广州了啊，所以呢，大家想要那个日报观看，哎呦， ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཡོང་མཁན། རེ་བ་ཡོང་བསམ་མཁན། ག་ཚད་ཡོད་ན། 给我扣个1376。 ཉི་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ། ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཡོད་པའི་ཡོང་བསམ་མཁན་ཚོ་ཚང་མས་ 1376 打， ཉི་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ། 来的那种嘛，怕是不给。 加长加长加长，能不能送下一个黑莓？黑莓开了嘛是碰路的高头，黑莓。OK，我们的加加了。谢谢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 ， བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ། འོ་ཡ། 好，1376呀。那我跟你们说，我现在跟你说定位啊。 你们装的那这叫罗马假日广场， 能不能家人们，那加长里面上一下。 罗马假日 ཉི་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ། ཚ་དེ་ལས་རྒྱག་རྒྱུ་མེད་ཚེ་དགའ་མོ་མི་ཚོང་རྒྱ་ཟུ་པོ་ཡ་སོང་ད་ལྟ་བའི་རྒྱུ་ཚོ་གི་ར་ད་ཁང་ཕོ་ཚོ་གི་མི་སར་གི་ཚོ་གི་ར་ད། ད་རང་གི་ཀ་སི་ཕ་ཕ་ཚོ་གི་ར་ད། ཁྱེད་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་ཚེ་ནི་རི་སྒང་སྟེང་ནས་ཕིས་ཏེ་བསྡད་རྒྱ་འདི་ལྟ་ ཉིན་པའི་སྟེང་ནས་ཚོ་གི་ར་བསྟན་འགྲོ་སྨོན་ལམ་ད་སོ་དེ་ད་ལྟ་མ་མོ་ན་མི་ཉམས་ལས་བཟོ་ད་ད་འདྲི་རྒྱ་འོང་ཁོ། ནང་དེ་སྟེང་དེ་ཁྱེད་དེ་པ་སྙེ་བས་འདི་དེ་ང་ཚོ་དྲ་མ་དྲ་ཐོག་ཡག་ནི་ཞིག་མོ་ར་ཁང་ཕོ་ས་ལ་མྱུལ་ལ་ཡིན་འདི་ཐུག་གི་ས་ལ་འདི་ཆེ་བོ་མ་དེ་ཇོ་ར་ད་སོང་ཨ། མགུ་རུ་ཚེ་རིང་ལོ་ནི་ཅིག་ངོ་ཤེས། ཇོ་ར་ད། མགུ་རུ་ཚེ་རིང་ངེད་གཉིས་ལི་དགའ་ས་བཟང་ས་སྤྲང་མོ་ཡིན། ཛོ་འདའ་དེ་གོ་ཉུལ་ཡ་ལ་ཛོ་ཤ་ས་ཀ་ཏ་ཟེར་འདུག་ཁྱོད་ 粉丝 རེད་ག་ཁྱོད་སྤྲང་མོ། ངའི་གི་རོགས་པ། ངས་དེ་དུས་ད་ཁོང་ཚོ་ཁ་སང་ཡེ་ཤེས་བདེ་དགེ་ཤེས་མ་སོང་ཟེར། ང་གི་ 粉丝 ཡིན་སྤྲང་མོ་ཡིན་ཛོ་ནི་ཟེར་ཨ་ཡེ་ཅིག་གི། ད་མི་ཤ་ཚ་མོ་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། རྫོན་དུ་སོ་རྫོན་ད་ཅན་ཅན། དེ་ཁོང་ཚོ་ག་དེ་མི་ཉོ་དགོས་མ་ཚ་མི་ལོ་འདུག་ཟེར་དེ་ཉོས་ཡོད་ལ་ཟེར། ཉོ་རེད་སོང་རྒྱ་རེད་ཡིན། ཨ་རོ་ཤི་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད་ཡ། སྐོར་དུ་ཏྲ་ཏྲ་འདྲ་ཅིག་བྱས་ཡོད་ཀྱི་མི་གི་ཕ་ཚོ་པ་པོ་མོ་ཐོན་གྱི་ཏི་ར། ཉི་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་པོ། ཙ་ཡོ་འདྲ་ཆད། སྤུན། སྤུན། ཨ་ཧ་མ་ཁི་ཡ། རྒྱ་ར་འདྲ་དྭ་ཕྲུག་དེ་ཡིན་མི་རེད། དེ་ལས་ཕ་ཚོ་པོ་ཐོན་གྱི་དྭ་ཕྲུག་དེ་ཡིན་མི། ཡ་ཁྲིན་ཏུའུ་ལ་ཨ་སོ་འོང་མཁན་སུ་ཨེ་ཡོད། ཡོང་མཁན་ཡོད་ན་ངའི་སྒོ་འདུག་ཡོང་མཁན་ཡོད་ན་ང་ས་ལ་ཨ་སོ་ཅ་ལག་ལྟ་ས་འོང་། དེ་འདྲའི་བྱས་བསམ་མཁན་སུ་ར་ཡོད་ན་འདི་གི་རྡོ་རིང་ཡོད་ས་ཡ་ག་ཙག་དེ་ན་ཨ་ཁུ་བྱང་པ་གི་ཚོང་ཁང་ཡོད་རེད་ད། རྡོ་རིང་ཙག་དེ་ནི་ཨ་ན་ཡོད། འདི་གི་སྲང་འགག་དེ་ན་ཡོད། ལྟ་རྒྱུ་ན་ཨ་ཁུ་བྱང་པ་ཟེར་ནི་ད་ཡོད་རེད་ད། ཡི་གེ་དེ་ཀློག་དུས་སོ་ལ་སོགས་པ་ཤ་དོ་རེད་ད། དེ་ནི་དེ་ན་ཡོད། འཇོག་དེ་ན་ཤོག་དེ་ན་འོ་ལེ་རེད། ཡོང་བསམ་མཁན་སུ་ར་ཨེ་ཡོད། ཡོད་ན་ 给我扣个1376。 我等你嘛。都都没有啊，都都没有啊，压根子有了嘛，跟你这个不用说嘛。 虫草王 དང་ཚེ་རིང་། 蓝天净土 ལ་དང་། 草帽的狐狸 སོ་ནུ་ག་ད་ཆ་ཚང་གི་ད། 谢谢谢谢姐姐。 哎呀。 ཡ། རྒྱལ་ཁ་སུས་ཐོབ། མ་མཐའ་འདི་མ་ཁྲ་རི་མ་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་དེ། ཡང་རྒྱལ་ཁ་ཡུན་ན་ར་ཐོབ་ཐེ་ད། 呀，这是哪有的嘛？这把这个呢，这个输入去。 བསམ་ཐུབ་ཨེ། ཚེ་ཧོ་ཨེ། 就这啦，松绑。 我们就才一本。 对。 你说了算嘛。 让我唱什么？先我来唱吧。没够，开没够啊。 你最拿手的唱一下就可以了。 我这个全部都我自己拿手的学的嘛，拿手没有的话不学嘛。 哦，那你。 明白了。སྐད་ཆ་གྲུང་པོ་ཡོད་ད་ན་ཧྲུག་ད། གཞན་ཁ་ཤས་མི་གི་སྟོང་དུ་གཉེན་པོ་འདའ་སང་ལྗོང་རེད། སྡུག་རུས་ཙི་འོང་རང་གི་སྟོང་ཐུབ་མི་ད་དེ། མི་ གི་སྟོང་དུ་གཏེར་སོ་ད་དེ་རང་གི་སྟོང་ཐུབ་མི་ད་ད་ཡ། ངེས་སུ་དྲ་གྲོགས་ཚང་མ་གི་ད་ཟེ་ད་ཆང་གི་སྟོང་རོགས་སུ་དེ་སྟོང་རྒྱུ་ཨོ། ཨ་ཆུ་གྲོང་། ཨ་ཆུ་ཆུ་ཆུ། 可以可以可以。 走走，说。你来说一下吧。 哎呀呀！说呀！ སྟེང་ཕྱོགས་ལྷ་ཡི་ཕོ་བྲང་དེ། ལྷ་ཆེན་ཚངས་པ་བྲོ་ལ་ཕེབས། བྲོ་ལ་ཕེབས་ཡེ་བྲོ་ལ་ལོངས། འོག་ཕྱོགས་ཀླུ་ཡི་ཕོ་བྲང་དེ། ཀླུ་རྒྱལ་གཙུག་ན་བྲོ་ལ་ཕེབས། བྲོ་ལ་ཕེབས་ཡེ་བྲོ་ལ་ལོངས། ཆོལ་ཁ་གསུམ་གྱི་ས་ཆ་དེ། རྨ་རྒྱལ་སྤོམ་ར་བྲོ་ལ་ཕེབས། བྲོ་ལ་ཕེབས་ཡེ་བྲོ་ལ་ལོངས། བྲོ་དང་པོ་རྡུང་ས་ཤར་ནས་རྡུང་། ཤར་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའ་འདི་ནས་རྡུང་། གཉིས་པ་རྡུང་ས་ལྷོ་ནས་རྡུང་། གཡུ་འབྲུག་སྔོན་མོ་འདི་ནས་རྡུང་། གསུམ་པ་རྡུང་ས་ནུབ་ནས་རྡུང་། སོ་སྣང་བ་མཐའ་ཡས་འདི་ནས་རྡུང་། བཞི་པ་རྡུང་ས་བྱང་ནས་རྡུང་། སོ་རུས་སྦལ་རྒྱལ་པོ་འདི་ནས་རྡུང་། བྲོ་ལེ་ལེ་ཡི་ལེ་ཡི་ཤོ་སེ་ལེན་པོ་རྒྱ་ཡི་རྒྱ་ཡི། མགུ་རུ་ཚེ་རིང་ཆུ་ཚོ་ཆེན་ག་ལེ་ག་ལེ་ཁྱོ་ཨ་ཧོ་ཡ། ཡེ། ཆུ་ད་ནོ་གདོང་ས། ཡེ་རྒྱ་མཚོ་འདྲ་ཆུ་དོ་དགོང་ཇོ་ས། ཡེ་རེ་རྒྱ་ཚེ་ཤོ་ལེ་ཡ་མོ་ཤོ་ཤོ་ལེ་ཡ། ཡེ། ཤོ་ལེ་མེ་དོ་ཤོ། ཡེ་ཕོ་ས་ར་ཚོ་ས་ལེ་མེ་ཀོ་ཤོ། ཡེ་མོ་ས་ར་ཚོ་ཤོ་ལེ་ཡ་མོ་ཤོ་ཤོ་ལེ་ཡ། ཤོ་ཤོ། ཤོ་ལེ་ཡ་མོ་ཤོ་ཤོ། ཤོ་ ཤོ། ཤོ་ལེ་ཡ་མོ་ཤོ་ རེད་རེད། ངས་ད་ལྟ་དུ་མ་རེད། ད་ལྟ་སྐྱེ་བ་སྔོན་མ་ཡིན་ས་ཡོད་གི། ང་རྒྱུ་མཚན་ཅི་རེད་ཟེར་ན་མོར་སྤྱང་མོ་དགའ་གི་ཟེར་ནས། 见一个爱一个的吧。 རྒན་ཁྱོད་ཁེ་ཡོད་མ། ད་སུ་རེད་ན་དེ་སེམས་ཤོར་ད་ལེ་འགྲོ། དགའ་ད་ལེ་འགྲོ་ལེ་རེད། ད་ཁོ་ལ། ཁོ་ལ་ཁེ་ཡོད་མ། ང་བསམ་གཞིག་ཐུབ་ད། དེ་མ་ཟེར་ཡ་ཁོ་ཆེ། ད་ལེ་མ་ཨ་རེད། 这个我听不懂。 这得这些视频给。 他说，མགུ་རུ་ཚེ་རིང་ 见一个爱一个噻。 ད་ག་ ཀི་ཟང་ཀོང་། ཀི་ཟང་དུ་མོ་ད་ཁོ་དུ་མོ་ད། ཏམ་ཕ་ཅི་བ་ཕ་བ་ངི་མ་ཀི་ཚེ་བུ་རེད། ད་ཁོ་གི་འཇོན་སང་གི་སང་ཚེ་འགའ་ཡ་ཟ་ངི་ཁ་ཧུ་ཆོག་ཆོག་རེད། ད་ནི་ད་ག་ང་ངི་གི་ས་འོ་ལེ་མ་གཏོང་། ང་སེམས་གཞན་དག་ཕང་མ་རེད་དེ། ངའི་ལྷམ་སོགས་ཚ་སྡིག་དེ་ལག་པ་ནང་ལ་དུ་ཆུ་གི་ད། རྨི་ལམ་རྨི་ལམ་འདྲ་རེད་དེ། ད་ང་སྐྱིད་པོ་མི་ད། ཨ་ཡོ། ལྷ་མཚོ་ནི་ན་ཨ་བོ་དགའ་དགའ་ཅིག་ཅིག་རྫོགས་གི་ར། ཐོག་མར་ཉིད་ཀྱི་རྫོགས་གི་ར་དགེ་ལྷག་གི་འབྲེལ་བ་ཡིན། ད་དུང་ཡང་དགེ་ལྷག་གི་འབྲེལ་བ་ཡིན། མ་འོངས་པ་ལ་ཨ་བོ་ཁྱོད་རྫོགས་གི་ར་ཁྱོད་རང་རེ་བ་འོ་ས་ད་ནི་ཀ་ཡི་མ་ཆོག་དེ་ལོག་སྒོ་ང་མ་ཆོག་ཚོང་། ཨོ་ད་རེ་ཨང་གི་རྫོགས་ཏེ་ད་ཚ་འགྱོ་རེ། ང་ཚོ་མ་གཏོགས་ཨ་བོ་ཁྱོད་གི་ལག་ལ་མི་དེ་འགྲོ་ས་མེད་ལེར་དགའ་དགའ། ད་དེ་ན་གྲོགས་ས་འོ་དེ་ང་ཁྲག་ཤེད་འཕར་ས་མི་ད། ང་ཁྲག་ཤེད་ཐོག་འགྲོ་ས་ད། ཨོ་ཡོ་དགའ་དགའ། ད་དེ་གའི་ཧ་གོ་མ་ཐལ། ངས་དེ་ང་ཚོ་རྫོགས་དགོས་ལ་ཡ་ཁ་པར་ཚོ་རྒྱབ་ཆེ་ག་རེ་མེད་མ་ཁོ། ཨོ་ཡ་ཨ་ཚ་ད་ང་ཨ་ཅེ། ངའི་ཚོང་གི་སྨན་ཁང་གི་མཛེས་མ་ལགས་དེ་རིང་གི་སྐལ་སོགས་ལ་ཤི་ན་ཆད་པ་ཕོག་ཡོད་དྲ། ཨ་ཅེ་ཁམས་སྐྱིད་མཚོ་ངེད་གཉིས་དེ་ནས་ཆད་པ་ཕོག་ལས་དང་པོ་ཡ་བཞོ་དེ་གི་འགྱོ་འགྱོ་མ་དེ་སོགས་ཚང་མ་མེད་ལས་དོ་དུས་དེ་རེད་དེ། ལན་འདི་ཅི་ཅི་ཡོད་མ་རེད། དེ་རིང་སྟེང་ནས་ཤར་ལས་ཀྱི་ཉི་མ་དེ་འོག་ནས་མ་འདས་རུང་འདས་རེད། དེ་འདྲ་བྱས་ཏེ་ཆད་པ་ནི་བུ་ལོན་གཉིས་ལ་བྲོས་འདི་ས་གཅིག་ཡོད་མ་རེད། ཁྲིམས་བུ་ལོན་གཉིས་ལ་ཐར་ས་མེད་དུས་ད་ངས་ལས་འོང་ཡིན། ཚང་མ་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཞིང་། སྐུ་གཟུགས་བདེ་ཐང་། བཙན་ཁྲིད་ལྟ་རྒྱུ། ནད་མེད་ཚེ་རིང་། ཁྱིམ་ཚང་ཆ་ཚང་ཡོང་བའི་བཀྲ་ཤིས་སྨོན་འདུན་ཞུ། ད་ཁམས་པོ་སང་མགུ་རུ་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་དེ་ག་སྲིད་རིག་མ་མྱོང་གི་ཐུག་མ་མྱོང་གི་སུ་ར་འོ་ན། ཁ་འཇང་ད་རྫོགས་དགོས་ནི་མོ་ད་འདན་མ་ཡོང་ཟེར་ར་བ་ནི་འཚར་ལོངས་བྱུང་ཡོད་ཚོད་གི་ད་ཁ་མི་མ་ཆོག་ཆོག་ད་ཁོ་ཆོག་ཆོག་འོ་རྒྱུ་ད་ད་རེད་ཚོད་གི་རྩ་ལོ་མ་པོས་པོས་རྒྱ་ཐོ་རེ་ན་པོས་པོས་རྒྱ་ནི་མོ་འོ་ལེ། འོ་ད་ཨེ་མཐོང་ད་རེ་ཁོང་ཚོ་གི་ཕོ་མི་གྲོང་བ་གྲོང་ནང་ཚ་གི་ཁ་ཡར་ལངས་ལེ་ཚོ་གི་ལང་ལྷ་ཁ་ཆེན་པོ་ད་ཅི་ཏང་རེ་གོང་མ་སང་རྒྱ་གི་ཆེ་སང་རེ་ཁྱེར་ཟེར་ནི་རེ་མ་རེ་ག་ན་ཤོག་ཟེར། འོ་ཙེ་རྒྱག་སོང་ཨེ་འོ་ད་ཅི་པི་ཙ་ཆ་དེ་ན་འོ་ཚ་ག་འདྲ་མ་གཏོགས་ནི་བ་མ་དེ་ག་ག་གོང་། ཨོ་རེད། དེ་ཚོ་གི་ད་ 见一个爱一个 ཟེར་ག་འདྲ་རེད། དོང་ཁ་ཅིག་དོང་དོང་ཨ་ན་ཨེ་ཅན་ཅན་རེད། འདི་མོ་མ་འདྲ་ད་རྒྱ་རེད་གི་ཚིག་སྣ་སོགས་ནི་འོ་ཚ་རེད་དོ་ལོ་ལི་གི་དེ་ཟེར་ག་འདྲ་རེད་དེ། དེ་ཅི་པིན་དོ་ཨ་ཡི་མ་ཁ་བུ་མོ་ཁྱོ་ཁེ་སོང་རེད་དོ། སྐད་ཆ་དེ་ངས་ཁམས་སྐྱིད་མཚོར་བཤད་གི་ཡོད་དེ། རྩེད་མོ་ཟེར་ལེ་ཡིན། ཁ་མཚར་རྩེད་མོ་དེ་མི་གི་སྦྱིན་ཟེར། ཡང་ཀྱང་ཁོ་སྣ་ཐུང་ཞིག་ལ་དེ་མི་འགྲོ་ཟེར། མི་ཚོ་ཕན་ཚུན་རྒྱུས་ལོན་ཡོད་པའི་ཐོག་ནས་ཁ་མཚར་དེ་བཤད་ས་ཡོད་མ་གཏོགས་ཡང་སྤྲོ་ལངས་པའི་ཉེན་ཁ་ཡོད་རེད་ཨ། དེ་འདྲ་བཤད་དུས་དགོངས་པ་མ་ཚོམ་མ་གཏོགས། ཚང་མ་ཁ་མཚར་རྩེད་མོ་ཆུང་ཆུང་རེད་ ཨ། ལ་ལ་ཅིག་ཧ་གོ་ཐལ། ཨོ་ཡོ་ཡོ། ལ་ཅིག་ཧ་གོ་མ་ཐལ་ཨེ། ལ་ལ་ཧ་གོ་ཐལ་ཟེར། ལ་ལ་ཧ་གོ་ས་མི་ད་ཟེར། ཨ་ཡ་ད་མོ་མོ་མི་ཤེས་ད་ངེས་ལ་ལེན་གྱི་ད་ཁྱེད་ཚ་རུ་ཡང་ཤི་ཤེས་ཕ་ཤེས་ཟེར་ཉི་མ་ལ་ད། ལ་ག་འདི་ལོ་ཟེར་ཆ་ཉེ། ད་ང་མཁས་མ་རེད་དེ། ཨ་ཆུ་གྲོང་གི་གླུ་རྒྱུས་ངོ་ཤེས་འདྲ་མ་རེད་དེ། ངས་སུ་བལྟས་བལྟས་དེ་ཡོང་། ད་ར་ད་རེ་བོ། དམག་ཁྲིད་སེ་ཡང་གྲོ་ལེ་དེ་ཨམ་གྲོ། དམག་ཁྲིད་སེ། ཨོ། དམག་ཁྲིད་སེ། ཨ་ལ་ཡེ། སེང་གོ་ལ་ནོ། ཨ་ལ་ཕུ་ལ་ཕུ། བོ་རེ་ན་ད་ཅེ་ཁྲ་ན་རེ། ཧ་ལ་ཡེ་ ན་ཏོ་མི་ཕ་མ་ནོ། ཧ་ལ་དྲིན་ཆེན་འོ། དུས་དང་སོང་སེ་ནི་ན་རྒྱལ་ཁ་མེད། ཝ་ལ་ཡེ་ སེ་ཀ་རུ་ཁ་ཏན་འོ། ཧ་ལ་ཡིན་འོ། ད་ལྟ་ན་སེ་ནི་ན་ལ་ད་དྲན། Pek dele. 好听，好听，好听。 好听。ཡག་པོ་ད་ཟེར་རེད་མ་ཐལ། དགོངས་དག་ཞུ། ཨེ། ཡག་པོ་མ་རེད་དེ་ནས། 别嘞别嘞。 太好听了。 好好说。 欢迎冯鑫哥哥，好久不见。 那弟弟哥哥那录屏这个是干啥？录屏这个。 ག་རེ་བྱེད། ག་རེ་བྱེད། ན་ཚོ་མ་ཁ་གདན་འཛངས་ཏེ་ཅིག་ཨ་རེད། Tese kö na per ta ara. ཧི་ཧི་ཧི་ཟེར། འོ་ཡ། ཧི་ཧི་ཧི་ཨ། 哎呀，你从嘛小娃啷着等各自的同学们扎起面的不灵够。